أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما برحمتك يا أرحم الراحمين. Sukur tanu sa kanu Allahu Taala. Pedsalamen ku sekanu jauman, su langun u pakakineg, endu su makakineg, endu su pakailay, endu su makailay sa kanu nia ba a video. Nia bun ba i part 2 seger u live tanu kagina malulem. Pira ginawa, qaddar Allah wa ma sha'a fa'al, maitu den i nanggula. Ya ustu na aden man internet sa walay, ugaid a sabap sa kanu kina-renew antu sa building, sa kontrata, sa matitega ini 5G na emban migkalubay. Inapas ami iluke maka-live sa liu, ka internet den a sarili penggamiten. Ugaid na ya problema na aden problema na STCP. Da menem pendagangan. Uway, matag kekulangan na di pakaludep. Ugaid na dikena pakagaid ka italus tanu, insha Allahu Taala. Ya tanu bitiala kagina na su hadis u Rasul sallallahu alaihi wasallam, atin su dunya, ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Nia ba a hadis na ya nakapanudtul si Muslim. Ya maana sahih a hadis. Su dunya kun na kasurgan, atawa ka bilangguan u taw a mu'min, na kasurgan menem u taw a kafir. Makipantag sa kanu taw a mu'min, na nambitiala tanu, makipantag sa kanu taw a mu'min, panun antu kinadtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam i kasurgan nin, ka bilangguan nin i dunya. Na nambitiala tanu, ilay nu bu i part 1 antu a live tanu ka nambitiala tanu su mu'min lu ba. Ya tanu da mambitiala, da tanu mapasad, matag tanu lujuan. na su wa jannatul kafir. Ngintu ka surga nu manga taw a manga kafir i dunya? Nadtalu tanu lu ba i su mu'min na pamikal den i pinakakawasa. Pamikal den i pinakakawasa, pinakagkapia i ginawa nin sia sa dunya nu Allahu Taala, ka kumpara sa kanu gauma nin lu sa gay a mauli, na mana pamun sekanin bilangguan sia sa dunya nu Allahu Taala, ka di makakumpara. Alhamdulillah, napasad tanu mbitiala. Nia tanu sa part 2 nia a makipantag sa kanu manga kafir, taman sa kanu manga sipat, atawa ka su ngin a ngin i manga gagedam nian, matingguma nian, sa kanu da nian kapaginugut sa kanu Allahu Taala, su manga taw a sinumangka kanu Allahu Taala, makauma sa kanu gay a mauli. Ya pidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam na wa jannatul kafir. Dunya nia na tu ba, duti me maana nin, ka surga nia nian kagina malaya silan sa endaw i galinian nilan penggalebek, na da ibpemuraat nilan. Di nilan den pegkuintan i nia ba inisapal u Allahu Taala. Atawa ka nia i enggalebeken ta ka inisugu nu Allahu Taala, di, mana silan manga binatang a endaw i galinian a ginawa nilan. Nia ba i pangingatan tanu na makeng tanu sa manga kafir, a endaw i galinian na ginawa tanu na apia pegkatawan tanu i inisapal u Allahu Taala, na enggalebeken tanu su tu ba a galebek. Na wa jannatul kafir, ikadua a maana nin. Na nia ba dunya ba nia, na nia ba i kasurgan u manga taw a manga kafir. Nalabit tanu kagina i pangilay ka den i pinakamiskinan a kafir. Pangilay ka den i pinakagapasangan a kafir sa dunya. Sampay gaben sa manga atag a titayan anan. Da begas nin, atawa ka da gakan nin. Pupus den i katinin. Endaw den i neneng ka a pinakamiskinan a kafir, na ya nengka itagu sa ginawa na wa jannatul kafir. Su nan den ba a kapegkapasang sa lekanin ba anan, na mana bun sekanin surga sia sa dunya nu Allahu Taala. Na panun antu i kagadtalu tanu, ya tanu kapedtalu? Na su maitu ba a gatamanan nin, kumpara sa kanu kasiksan u Allahu Taala a inidtatalanged nu taw sa kanu kafir, na da persen nin. Da persen nin, mana bu surga. Enduken? Apia ngin i kapegkapasang sa taw sia sa dunya, na di sekanin makatika minem sa timega a tinutung. Na lu sa gay a mauli minem nin i ntu ba. Apia ngin i kapegkapasang sa taw na di sekanin makatika minem sa lugu. Di sekanin makatika minem sa manga dana, manga maledsik. Na lu sa naraka nu Allahu Taala, gainem nin i ntu ba. Wal iyadhu billah. Apia ngin i kapegkapasang sa taw, di sekanin makatika keman sa unga na kayu atawa ka sudang, endaw den san a pinakamagalang a sudang. Makasia sa kanu bakelengan nin. Ya nin maana, ya nin temui geti ue na lu sa gay a mauli, na langun a namba na gagedam nin i namba atawa ka inu nampan samba. Na tembu ba antu, nalabit tanu sa kanu hadis antu a muttafaqun alaihi, napanudtul i Bukhari, si Muslim. Umayka matay den su taw a kafir, na gemanat pan sa kanu kapembugut sa kanu ngiawa nin na pupus den i kasakit nin. Masakit den a benal i papenggedam u Allahu Taala. Su ngiawa nin na di pedtaliman lu sa langit. U matay su taw a fajir, su taw a di paginugut sa Allahu Taala. Da simba sa kanu Allahu Taala, na makauma lu sa langit, na magib su manga malaikat, nin na mapupus i kadunia nanan taman sa pambadinganan i ugum sia sa kanu dunia. Di pedtaliman. Na su tau a kafir, na umeka isigid den lu ba sa nabit tanu tu a hadis. Wa in kanat ghaira salihah. Umeka su tau antu ka da sekanin paginuntulan sa kanu Allahu Taala. Da sekanin simba sa kanu Allahu Taala. Dikena mapia i penggalebekin sia sa dunia. Aden a tau apia minggungaan sa Muslim, ugaid a da simba sa Allahu Taala. Da sekanin dini du. Na umeka dikena salihah, na qal, ya nin daun, qalat li ahliha, wa ya wailaha, aina tadhhabuna biha? Ndau kunu tig nin ibagangai? Ya halak, nina tig nin, mabinasa kunu gagep, baguliang antu ka bagalis sekanin sa ndau kunu ibabawan kagina. Umeka isigid lun su sekanin sa lebeng, umeka da sekanin galebek sa simba sa kanu Allahu Taala, na pupus-pupus a gagilekan. Na tembu pedtalun tanu i su dunia na kasurgan a tau a kafir. Nduken ka gagep, nduken ka di sekanin galini ipedsigid lu sa kanu lebengin, inunta na da galingayanin sa dunia? Kamiskinan sekanin, da kuyag nin, da begasin, gatebedan, langu-langun a sakit a gagedamin. Na nduken ka apia ka pedsigid lun sa lebeng na di galini? Opposite sa nabit a tau tu mukmin a ya nin daun a qaddimuni. Apia ngin i kakawasa nin, ina tagakin ka aden kadatu sia sa dunia, na ya nin daun a qaddimuni. Pamagayasi aku nu lun ka ilu ku nu sa lebeng kagina gailay nin a tu a mapia. Na su kafir menem na opposite. Ka apia ngin i kakapasang sa kanin, na ya nin daun a aina tadhhabuna biha. Na nia ba kabulalis a kafir ba nia, kapegkagilekin ba nia na, langun a pinamaluy nu Allahu Taala. Tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, ga kipakakineg lun. Ya bu di pakakineg na su manga jin endu su manusia. Ka ya pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na walau sami'al insanu la sa'iq, akhrajahul Bukhari. Upama bu ka makineg u manusia su kapegkalalis u kafir, endu su kapegkagilekin ba tu na la sa'iq. Makalebad sekanin. Makalebad sekanin sabap sa kanu entu ba. Na ngintu besen ka makagilek, umeka makauma den lu sa kanu, makauma den lu sa gay a mauli. Umeka ya ta mbitialan i lu sa gay a mauli, na ya ku bu inggay sa leka. Ika isa na su hadis u Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nduken besen antu ka apia ngin i kapasangin sa dunia na surga. Inunta na makauma sekanin sa gay a mauli. Ya ka kuinta na tu ba kumpara sa gay a mauli na da percentin. Na aden pinanudtul u Rasul sallallahu alaihi wasallam, aya lun bun nakapanudtul si Bukhari, si Muslim, pakinega. Isa a pedsiksan. Nia den ba i pinakamanaut i kasiksanin lu sa gay a mauli. Umi karaku dewa i pinakamanaut na ya nengka katig a tu den ba pinakamasla i kasiksan sa gay a mauli. Pinakamanaut i kasiksanin lu sa gay a mauli. Tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tig nin inna ahwana ahlin nari adhaban yaumal qiyamah la rajulun yuda'u fi akhmasi qadamaihi jamratani yaghli minhuma dimaghuh. Ya tig nin pinakamanaut i kasiksanin lu sa gay a mauli. Pinakamanaut, pinakasimpli i kasiksanin. Na su tau antu, pembetadan i palad a ay nin, nia ba ku nga palad a ay nin a nia sa dutiman. Bu a ta apuy, atawa ka kutu na apuy, atawa ka paidu bu a apuy, pembetadan. Na endaw i kapegkabetad sa kanu entu ba, na yaghli minhuma dimaghuh. Pedsebu-sebu i utekin. Pedsebu-sebu i utekin. Na sabap sa kanu kapasang antu a kasiksan, na tig nin ma yara anna ahadan ashadda minhu adhaba. Wa innahu la ahwanuhum adhaba. Ya nin makuinta, ya nin mapamikir na sekanin den ba i pinakamapasang sa kanu pinamaluy nu Allahu Taala i kasiksanin. Tig nin saki den ba i pinakamapasang i kasiksanin a pinamaluy nu Allahu Taala. Ya nin katig a sekanin den i pinakamapasang i kasiksanin. Inunta na wa innahu la ahwanuhum adhaba. Kena besen ka sekanin den i pinakasimpli a pedsiksan u Allahu Taala. Umeka sia mun sa khas, a kasiksan tu ba na sia sa general. Na su bapa nu Rasul sallallahu alaihi wasallam si Abu Talib, sabap sa kanu kinatabangin, kinapagtanggulin kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ya taman a nagaga nu Rasul sallallahu alaihi wasallam mangeni, na sekanin den i pinakamanaut i kasiksanin, na ya taman a nagaga nu Rasul, a nagaga nin mangeni entu ba, na ya nin bu kasiksan, na papedsinilasen bu sekanin sa mayaw ged, endu eka pedsinilasin nu na pedsebu-sebu i tianin, pedsebu-sebu i tinai nin, pedsebu-sebu i utekin. Na pinakapaidu entu ba. Na ngin ngin i kangan nengka lun umeka kalawanan pan i namba? Ngin ngin i kangan nengka lun u kalawanan pan? Na kagina ka maitu, na su kasiksan nu Allahu Taala. Ka nia pan su kapangingat tanu, kapagapas tanu sa apia pan galinian ta, na kapangabungan ta, na magandam ta i kasiksan nu Allahu Taala. Apia pan gapauk ta sa kanu kapedapenet ta sa kanu manga kawagib u Allahu Taala, mapagapas ta ka magandam ta su kasurgan u Allahu Taala, magandam ta su kasiksan u Allahu Subhanahu wa Taala. Na umeka ya ta mbitialan, umeka ya ta mbitialan i ipebpaginem sa lekanilan, atawa ka su pegkabenan nin na tig u Allahu Taala, tasla naran hamiyah. Tasla naran hamiyah. Pablur pen den sian lu ba sa kanu apuy ba tu, lu ba sa kanu mayaw ba tu a pupus i kayaw nin, ka pidtakep-takep, fuddila bi 99, ya pan mayaw sa 99 katakep i kayaw na sia sa dunia. Pupus-pupus i kayaw nin, na namba na muget a lagun, tig u Allahu Taala, narullahil muqadah. Pupus i kayaw nin a pinakaleg u Allahu Taala, biniagan nu Allahu Taala a apuy, na muget a benal i kapaggabanin lu sa naraka nu Allahu Taala. Gatutung sekanin, gayawan sekanin. Su paggabanan nin na apuy. Su begas nin na apuy. Su sinirasi na apuy. Su pegkanen nin na apuy. Su baginumen nin na apuy. Na nganin i resulta? Ya nin resulta na makainem sian. Ya nin mana mawaw. Sa tidtu-tidtu ren a kapagkawaw. Kapasangan sian. Makapangeni sian sa mainem ian. Makapangeni sian sa Allahu Taala. Makapangeni sian kanu Allahu Taala sa kanu mainem ian. Na ya, nganin i ipainem u Allahu Taala sa kanian? Tig in na, tasla naran hamiyah, tusqa min ainin aniyah. Painemen sian nu Allahu Taala sa mayaw, da ren pagidsan na kayaw nin. Da ren pagidsan nin i kayaw nin i ipabaginem u Allahu Taala sa kanian. Ka upama bu, tig u manga patatafsir. Upama bu, tig u manga patatafsir, ka tu ba kayaw nin ba tu ka paigisen bu sia sa palaw. Na matunag i nia palaw kanu pupus i kayaw nin a baginemen. Na pupus i kayaw nin a baginemen. Na sia sa kaped a ayatan u Allahu Taala na wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhl. Wa in yastaghithu, Suratul Kahf. Wa in yastaghithu yughathu bil ma'i, wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwil wujuh. Umeka di nian den magaga, ka kapasangan a benal sian ka makainem den sian a benal, na yastaghithu. Mangeni sian sa ig, karena angku, painem kami ka pan. Painem kami ka pan sa apia manga gambu. Na yughathu, painemen sian bima'in kalmuhl, sa ig a muhl. Ya kadtalu nu manga patatafsir a marakel i kinatafsiran sa muhl, ig tig in a maitem, antawa ka ig a mapasa lugu, antawa ka ig a da ren, midtaman-taman den i kayaw nin. In yastaghithu yughathu bima'in kalmuhl. Ig a pupus, da ren pagidsan na kayaw nin, middadabran i kayaw nin. Antawa ka ig a mana sekanin lugu, mapasang a benal ig, da ren pagidsan na kayaw nin. Na ya kakuinta i kayaw nin, na yashwil wujuh. Pagkukurut i nia manga beneng, taman sa gangalubug in su manga sapu na beneng. Endu pan ikabagubay nengka lun, endu pan ikabagubay nengka lun na gadisgrasia nin den su beneng nengka sabap sa kanu kayaw nin. Wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhl, yashwil wujuh. Yashwil wujuh. Pagkukurut su manga beneng ian. Na namba, bi'sa syarab wa sa'at murtafaqa. Namba i ipabaginem u Allahu Taala sa kanian. Na namba na kabaginem ian ampon. Pakabagubay nin pan sa kanu beneng ian. Na nganin i mabas in umeka ipainem den nu Allahu Taala sa kanian i namba ika? Ya nin mabas na tig u Allahu Taala, wa suqu ma'an hamiman faqatta'a am'a'ahum. Painemen den sian sa kanu tu ba da ren a tu pagidsan na kayaw nin. Na ya nin resulta na faqatta'a am'a'ahum, wal iyadhu billah. Gangatebped. Gangatebped i manga tinai nian. Gangatebped i manga tinai nian sa kanu nia ba. Na di kadalua i di manggula i nia ba ka ya midtalu mismu na su Allahu Taala sa Qur'an. Sigurado gangula sa dunia, sa gay a mauli, faqatta'a am'a'ahum. Umeka ininem ian lun na mangaputuk, mangatebped su manga tinai nian. Mangatebped su manga tinai nian sa kanu, endu i kainem ian sa kanu tu ba ig ba antu a ipabaginem u Allahu Taala sa kanian lu sa gay a mauli. Madakel bun i manga sipat a nia, manga ayatan a nia endu manga hadis a nanudtul sa kanu manga kapasang. Na umeka makadaknan su tau sa surga, makadaknan su tau sa naraka, na kapasurgan su pedsurgan, ya tabia na su manga Ashabul A'raf, makadaknan su tau sa naraka, na manga tau bane sa naraka, sa gailay nian pan, di pan gakuanan sa pageletan sian, gailay nian su manga tau na surga a pegkan-kan sian sa pupus i kasarap in. Baginem sian sa pupus i kasarap in, ka nalabit tanu san nu naton pitiatan sa Part 1. Na nganin, wa nada ashabun nari ashabal jannah. Wa nada ashabun nari ashabal jannah. Umeka maitu maka gapasangan den a benal sian, ka makainem den, magutem den a benal sian, makadsikeren sian, pedtutungen sian. Sa di kambitiala 100 lagun. Na pananawagan na manga tau sa naraka manga tau na surga, ashabul jannah, manga tau sa surga. An afidu alaina minal ma. Bagudiang sian, an afidu alaina minal ma. Nakumba kapalipili kenu kumba. Nakumba kapasiki nu kenu kumba sa ig u anan. Nakumba kanggay kenu kumba sa makan u anan a pupus i kapia nin. Mangeni sian lu sa kanu Allahu Taala. Nakumba kanggay kenu sa sama sa gakan u banan. Mangeni sian lu sa kanu manga tau na surga. Na ya kadtau ni Ibni Abbas sa riwaya, lu kaped a manga riwaya, na lurun su ya nin mun pedtawagen na lu sa surga na si ama nin, antaw ka si wata nin, antaw ka si pakat nin. Ya nin mun pedtawagen na suled nin. Geni ni suled nin na pebpiapia. Na da ratan anam lu. Na pedtawagen nin su suled nin sa, an afidu alaina minal ma. Enggay kenu pan sa ig u anan, ka pakainem kirna bana. Enggay kenu pan sa ig u anan, ka pakainem kirna bana. Na ya bu daun, ya bu ipedtaun Allahu Taala sa kanian. Meka sumumpat na sian, na tig i, innallaha harramahuma alal kafirin. Pira ginawa, males. Ampun, ampun, pira ginawa. Innallaha harramahuma alal kafirin. Iniharam, inisapal. Da isugut u Allahu Taala sa nia. Nia nin i manga sipat nin, alladhina ittakhadhu dinahum lahwan wa la'iba. Namba i manga tau anan, bijapinditian su manga agama nian. Kinua nian sa mana demetan, inigkakarini nian bu. Taman sa nasot sian na kapatay, na da nian kaingati, na da sian makapamakot sa kanggebek sa mapia. Da sian makapamakot, da sian makadtaubat. Langun-langun, na di nian katawan a tu ba besen a gay a matay sian na da sian makapagumbaya. Na alladhina ittakhadhu dinahum lahwan wa la'iba. Na mangeni sian nian, bang nian manga pagali nian, manga wata nian, antaw ka si ama nian. Na di sian painemen ka innallaha harramahuma alal kafirin. Na umeka mauget den a benar i kapangeni, na tu ba bitiatan wana na tabug sian painemen, na kal muhli yashwil wujuh, gangalubug i manga badan, i manga beneng nian. Pegkukurut i manga beneng nian. Wa suqu ma'an hamiman faqatta'a am'a'ahum. Tabug sian painemen, na gangatebped i manga tinay nian. Na namba na panginginemen nian, bendu abitia. Mari tanu dia na pegkanen nian. Ngin-ngin i pegkanen a manga tau sa naraka? Tembu niaba sa maya, ya tanu nia paguna, wa jannatul kafir. Kinadtaun Rasul sallallahu alaihi wasallam, sa apia su tau a kafir, na apia ngin i kapasang sia sa dunia, na mana surga i gatamanan nin kumpara sa gauma sa gay mauli. Na ngin a pegkanen nian? Ya pidtaun Allah subhanahu wa ta'ala, laisa lahum ta'amun illa min dari'. Laisa lahum ta'amun illa min dari'. Su manga tau banan a manga kafir lu sa naraka nu Allahu Taala, na laisa lahum ta'amun illa min dari'. Da gakan nian, ya tabia ya ipapegkan sa kanian a dari'. Ngin a dari'? Ya pidtalu a dari', na unga na kayu antaw ka papegkanen sian sa napenu-penu na sureng. Upama ka putaw a sureng-surengen antaw ka unga na kayu a sureng-surengen. Tu ba i ipapegkan sa kanian a kapilitan sian sa kakan nian. Tu ba i kauyagan nian, na dari'. Na endaw i kasia nin sa bakengan, na di nian makauta, ka di lemiu ka nakasangket, na di nian malamed, ka di bun tumaus ka nakasangket. Na nia nin katagan nin, ya nin kapasang na galasay-lasay sian ka nanga bakengan nian. Na pero da sekitanu a ba megan sa seda. Na da sekitanu i da makatekaw, da makasisting sa masuag sekanin. Manot bu ged a suag a bangus. Manot bu ged a suag a tilapia, makasia sa bakengan ka. Suag a pupuyu. Na migis taman a ngiug ka. Di ka makalamed ka gaot. Manot bu ged. Na tu i napakapen. Pakapen sia sa bakengan, di ka den gaga masuntuk kanto kaninsan ka. Masea ben a pakapen sia sa bakengan nian. Na ipapegkan sa kanian, tu ba i kauyagan nian. Nalabit tanu ni baginemen nian. Na niaba menem i pegkanen nian, na ikaisa a pegkanen nian na dari'. Padangan sa kanu manga bakengan nian. Na nia nin katagan nin? Da katagan nin entu ka gapasangan sian. Ya pidtaun Allahu Taala, laisa lahum ta'amun illa min dari', la yusminu wa la yughni min ju'. Magidsan i mapayag nu masulen na da katagan nin. La yusmin, meka mapayag da katagan nin, ka di sian ka kasebud. Di ka japa sabap sa kinakan ka sa tu ba. Wa la, la yusminu wa la yughni min ju'. Na di nin menem masukel su kapegagutem nengka. Di nin masukel, di kakulangan su kapegagutem nengka. Apia i karakel a makan ko, da, di nin kakulangan. Na ngin-ngin i manga kaped a pegkanen u manga tau ba nia lu sa naraka nu Allah subhanahu wa ta'ala? La akiluna min shajarin min zaqqum. Ya ipapegkan sa kanian, na su zaqqum. Su zaqqum i ipapegkan sa kanian. Anan ba zaqqum ba anan, na lu inipamula, min aslil jahim. Lu sa kanu naraka nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, lu sa kanu naraka nu Allahu Ta'ala. Papegkanen silan sa pupus i kayaw nin, na namba i manga kauyagan nilan. Namba i manga kauyagan nilan. Na su manga zaqqum, su zaqqum a binedtuan sa zaqqum, antu ba i ipapegkan sa kanu manga taw antu lu sa kanu naraka nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na, namba sa mana manga Bangsamoro, kaprinan sa kanu nangalabit tanu, pangenin tanu sa Allahu Ta'ala, sa maya minabang sa Isha, madakel i gani nangkup sa maraya si manga ayatan a nia endu manga hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ugaid na sa maya na minabang sa Isha. Na aden antu na apia pan, sia tanu ubar padamaran su nia bitiala tanu. Uway. Na sa metu manga Bangsamoro, na mananta sa metu su hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam sa su taw a mu'min na kanarak, kabilangguan nin. Bilanggu sekanin, mana sekanin bilanggu sia sa dunya, dikena ya tidtu bilanggu, minabilanggu ka, mambu sa manga bilanggu na kira tanu. Kagina aden antu sia pan i makasurga umengka dinidtuan silan. Si Imam Ibn Hanbal, si Ibn Taymiyah, manga ulama anan sia miga kebun na uyag-uyag sa bilangguan. Na da itu pakialam nilan, ugaid a lu sa gay a mauli na aden antu silan i manga taw na surga insya Allahu Ta'ala. Uway. Na ya si ibra na sa sugu kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tu ba sa metu, nia ba i segera bitiala tanu antu. Ya tanu sa inenggan sa bitiala api du. Amen di manga ayatan a nia. Na, tu ba hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sia den sa kapiana gatamanan ka sia sa dunya, sia den sa kapiana gatamanan ka sia sa dunya, na di ka, da ka pagkumpiyansa. Kagina da ka papendulat. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Dunya a nia makadulat. Ugaid a lu sa gay a mauli antu, na tu ba i tidtu-tidtu uyag. Tu ba i tidtu uyag-uyag. Na apia i kapasang sa kanu kafir, na mana bu surga sa lekanin sia. Lu i tidtu-tidtu kasiksan nin a guma sa gay a mauli. Siksa nu Allahu Ta'ala. Ya pidtalu nu Allahu Ta'ala, kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha wa qila lahum dhuqu adhaban naril ladhi kuntum bihi tukadhdhibun. Uman nilan magkahanda i lemiu silan lu sa kanu kasiksa nu Allahu Ta'ala. Uman nilan magkahanda ka gapasangan a benal silan, kiug nilan lemiu, na u'idu fiha, imbalingan silan nu Allahu Ta'ala. Wa qila lahum, ya edtalun sa kanilan, dhuqu adhaban nar. Nanami nu muna. Nanami nu i kasiksa nu Allahu Ta'ala. Dhuqu adhaban naril ladhi kuntum bihi tukadhdhibun. Na kuntum bihi tukadhdhibun. Namba. Nanami nu i kasiksan a apuy nu Allahu Ta'ala a papendalebuten nu. Kaped a ayatan, innal ladhina kafaru wastakbaru anha. Kaped a ayatan na kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghairaha liyadhuqul adhab. Uman antu matunu su manga badan nilan, matunu su manga badan nilan na u'idu fiha. Imbalingan su lawas nilan antu ka, wa qila lahum dhuqu adhaban nar. Imbalingan ka papedapangan sa kanilan su kasiksan nu Allahu Ta'ala. Ya den sia las manga Bangsamoro, na pilitan tanu su nia a bitiala tanu sa kanu ayatan nu Allahu Ta'ala. Nanawag su Allahu Ta'ala sa ya nin pinanawag su manga taw a manga mu'min. Tig nin, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Sekanu anan a bamaginugut, tig nu Allahu Ta'ala, na lepas nu su manga ginawa nu. Muna-muna ginawa nu ka. Wa ahlikum, endu su manga pamilya nu. Ya ayyuhalladhina, qu anfusakum wa ahlikum nara. Lepas nu sa kanu apuy sa naraka. Enduken ka belepasen? Allahu Akbar. Tu den manem bitiala tanu i kapasang nin. Tu i kabelepasa, tu ba. Waquduhan nasu wal hijarah. Ya ibelaleg na su manga watu endu su manga taw. Ibelaleg sa naraka nu Allah, apia su naraka sa kanu kapuna manga bitiala tanu. Na apia silan na kagumplian kanu Allahu Ta'ala. Taman kadutung silan. Pupus i kayaw nin. Na ya ka pangkalawas nengka. Na waquduhan nasu wal hijarah. Alaiha malaikatun ghilazun shidad. Namba naraka ba anan, aden in-assign nu Allahu Ta'ala a manga malaikat a ya nilan sipat a ghilazun shidad. Pupus i kangaistrikto nin, pupus a makagilek i manga palas nin. Ya nilan sipat a la ya'sunallaha ma amarahum. Di nilan sulangen i endaw i sugu nu Allahu Ta'ala, wa yaf'aluna ma yu'marun. Na penggalebeken nilan i endaw i inisugu nu Allahu Ta'ala. Umengka ya obstacle na bagukiten nengka i maya pembesan, pedumbuken sa baku atawa ka pedumbuken sa putaw i ulu nengka. Na apia 100 lagun, apia 1000 lagun ka pedumbuken bu i ulu nengka, na di mati ginawa na malaikat an sa leka sa maya den. Pasangan tapan sa sagebo na ini karir bagubaga ni tau na di. Di a benal, di madau na malaikat i tu ka, malaikat a tu ghilazun shidad, pupus a makagilek, tu den ba i galebek nin. La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Umayka tu ba i inisugu, na di nin sulangen. Paginugutan nin su inisugu nu Allahu Taala. Dosa na obstacle an, umayka pedsinsun, penggetan i tian nengka, antawa ka ndorun san, wal iyadzu billah, pedsuatan i mata nengka, wal iyadzu billah, ndorun san a kasiksan. Na la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Di manggula tintenan tapan, pedsengkang ku pedsengka. Jaumanan ku seka na magdi. Su ipedsugu sa kanian na tu i penggebekan ka. Pangenin tanu sa kanu Allahu Taala. Na ilindung tanu nu Allahu Taala sa kanu apuy sa naraka. Su Rasul sallallahu alaihi wasallam, kaped sa kanu dua nin sa bagu pedsalam, istidi nin ipendua i Allahumma wa a'udzu bika min adzabika wa a'udzu bika min adzabi jahannam. Su Rasul sallallahu alaihi wasallam, miso inampun i dusa nu nanauli, na di sekanin gebatan sa uman gay, uman pedsambayang, bagu sekanin pedsalam, sa ilindung, lepasen sekanin nu Allahu Taala sa apuy sa naraka, kagina katawan nin i nia kapasang a kasiksan nu Allahu Taala, ka tu den ba i kaped a nangalabit tanu tu. Da tanu pan malabit i kaped. Pero bu a benal kaped ba i tu a manga palas suar, manga palas api daw a kasiksan nu Allahu Taala. Ya tanu bu nalabit su manga pegken nian, endu su paginumen nian. Da tanu malabit i ngin a manga ikam nian, ngin den san a manga kaped a manga kasiksan nu Allahu Taala. Kagina ka maitu, manga Bangsamoro, na maginsukuran ku sa lekanu sa kanu kapia nu kinapamakineg nu. Pangenin tanu sa Allahu Taala na makangguna sa lekitanu su nia bitiala tanu, madakel i nia bamangilay. Sukuran sa lekanu, makangguna sa lekitanu insya Allahu Taala, ilindung tanu nu Allahu Taala sa kanu apuy sa naraka nu Allahu Taala. Inggay nu Allahu Taala sa lekitanu su surga nu Allah Subhanahu wa Taala. A tu ba i bagapasen a langun-langun na manga Muslim, na kakua sa kanu surga nu Allahu Taala. Apia pan di penggalebek sa simba sa Allahu Taala, malini sa surga nu Allahu Taala. Na pangenin tanu sa Allahu Taala na makua tanu i tu ba. Di ku den pedsakatawn, ika-shout out ku sa kanu bamangilay a nia. Oke, na masya Allah. Magijani si Kenneth Boyanan, si kaka Konan sa Luna, si Hasani kan ya, pakiwatan ku a nia bamangilay. Su langun-langun nu den. Madakel kanu sa may bamangilay na, pangenin tanu sa kanu Allahu Taala na barakat sa lekitanu su nia a manga bitiala tanu. Makangguna, di nu nggunay sa kanu bi na kakineg, di nu den mun isampay sa kanu manga pagali nu, su manga wata nu, su manga suled nu na. Pamanudtul sa kanian i kapasang u naraka nu Allahu Taala. Manga paginumen sa gay a mauli umayka makanaraka i taw, gangatabed i tinay. Gangapubugi, sapu na, beneng. Na endu na tu ba na gapakay pamanudtul sa kanian. Apia pan sati mambu ka basi umayka istidi na nu makineg i manga may ba manga indawan, na adenge makapagumbaya sian. Lati ka sa ginawa sa saguna. U sa gay a mauli a tu na, tu ba den i bitiala tanu tu. Umayka jenggayar na pe ka, apia si ama nengka, si kaka nengka, si ina nengka, pangenian ka sa igadi ka, di nenggan. Di ka indan, di den man. Kapagali may sia sa dunya. Kapitas sa kinapatay, makapitas ku ka minatay aku, na dikena tidtu a kapitas. Umayka kapitas sa taw a pembelag antawa kabelag ku, dikena tidtu a kapitas sa wata antawa kapagali. Ya tidtu a kapitas na u sa gay a mauli a tu, sakataw sa surga, sakataw sa naraka. Ka tu i kapitas a tu, dikena bitu miliun lagun a kapitas, ka tani kiasa taman sa taman. Da den. Na kagina ka maitu, na si Ustadz Ali Abdullah a nia. Su langun nu, na pangenin tanu sa kanu Allahu Taala na ampunen tanu nu Allahu Taala, u san sa bitiala tanu na kaguntera sa kanu agama nu Allahu Taala. Na nia ba i bagapasen tanu a nia, na wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kalu makangguna su kapatadem tanu sa kanu manga ayatan nu Allah Subhanahu wa Taala. Ipembalingan ku sia kanu su salam, si suled a nia si Abu Masyail, si kanda a nia Ismail, na langun nu san na balasan kanu nu Allahu Taala kanu manga kapia nu kinapamakineg nu, si Syekhana si Mahmud, si Rayyan, langun sa maya, masya Allah. Si Ati Emra, Pinsa Ali Kone binti Gelusun, langun nu den. Si Abu Taman, matenggaw sa maya, mana banambel, ge unsa gangguan, kaguapu nia, mana gasuat sa sambel. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.